Llapan nuna warmicuna key shumaq Perunintsicpita, ¿allacu caycayanqui? Key alli shumaq uryaypita parlaramushaq. Shutinqa wananqan, ruranqan alli candidatocunatapis acrarinantsicpaqmi. Key uryanachaw eleccioncuna key wata capamaptintsicmi parlaycä, yachatsiquicäpis cäyiriyänanpaq. Key uryeqa juc tesispitam, doctoradocunata jorqonapaqmi rurarqö. Key yachay wayi peruano Cayetano Heredia nishqanchömi rurarqö. Key uryanapa ruraptï, cäyicorqömi imanötaq nuna warmicunapis key patsantsicchö cawayan. Noqaqa 181 nuna warmicunawan key Ancashpita, Pucallpapita, Juliacapitapis parlarirqö, imanö cawanqanta nirayämänanpaq. Juc warmi 23 watayoq Chimbotepeq parlaramun, quetam niman: Papanï upyacurnin, wayïman mana chamoqtsu. Peymi qellëta apamoq mamanï arcurinanpaq. Mana yurimuptinmi, awiläman wayinman ewanaq mamanï apayämaq. Mana ewayaptïqa, mana micurpis punuriyaq cayä. Tsenomi canaq. Micuna captinqa, micupacurnin punuriyaq cayä. Mana captinqa, mallaqashqa wiscu lluchata o wiscu chuyata micurninpis caycäyänaq cayä. Tsemi nuna warmicunapis quenomi cawayan. Quemi realidad Perunintsicpita. Cananyaq mana micunan capuyantsu. Cawariyänanllapaqmi micuriyan. Atsca, atsca wactsa nuna warmicunapis marcantsicchomi quenomi cawacuyan. Puntataqa micurninmi imanöllapis ashiyan, uryayanpis, tsellapaqmi. Tserecurmi tiempocuna yachacuyänanpaq, alli alli cawayänanpis mana capuyantsu. Juc teoría Abraham Maslowshim nin: nuna warmicunash puntata micuriyänanpaq uryayan, wanayanpis cawariyänanpaqmi. Waquincunataqa manash munayantsu. Tseyshi micunan, yacun, wayin punuyänanpaq puntata ashiyan. Tsellapaqshi uryayanpis. Tseyshi mana interescuna capuyantsu yachacuyänanpaq, alli wayin capuyänanpaqpis, alli yanasacunapis capuyänanpaq, patsantsictapis täpaquipis, mana jachatayänanpaqpis manash capuyantsu tsecuna. ¿Imanir? Puntata imanöllapis cawariyänanpaq micuyta ashiyan. Key wactsa nuna warmicunash micuyllata o miquillata yarpachacuyan. Waquincunata juc profesionno superacioncunapis capuyänanpaq manash yarpariyantsu. Juc warmi 51 watayoq Juliacapeq parlaramun y quecunatam nin: Patronnïqa yarqunäta manam munaqtsu. Shipashcunash chichu yuriyänaq nirninmi. Tsemi munaqtsu yarqunäpaq. Tsemi noqaqa yachacorqätsu ni imatapis. Noqaqa patronpa wayinchoqa llapan capamaptinmi cushi cushi caycänaq cä. Micunäpaq mana faltaqtsu, tsaychi mana mäcoqtsu cä yachacunäpaqpis ni imatapis. Tsemi nuna warmicunapis micuyänanqanllapaqmi yarpachacuyan, alläpi wactsa cacuyaptin. Key pandemiarecur atsca peruanocuna wactsa ticrayashqa, peycunaqa imataq wareycuna micuyanqa, imanötaq yacu jina luz recibota pagariyanqapis yarpachacurnin cawayan. Key yarpachaquirecurmi alli cawariyänanpaqpis dañatsinmi, nircur estresllachomi cacuyan. Yarpachacurnin peqapis alläpi nanarinanyaqmi. Wactsa cayaptinshi nunapa urusnincunata dañatsin. Keyrecurshi nuna warmicunapis alli yarpachacuyantsu, allitsu cäyiyan, upa cacuyan, problemacunapis capuyaptin mana imatapis rurariyantsu. Tseyrecur o tsetsuraq canman key Ancashnintsicchoqa mana alli gobiernocuna acrantsic. Tsemi candidatocuna ulicurnin víverescunata aparnin, qellëta qurnin, qaracurninpis votocunata ganayan. Yaycuriyaptinqa, key wactsa nuna warmicunapaqpis yarpäyantsu. ¿Tsetsuraq canman? Juc leymi can. Key leymi nin, keycho candidatocunaqa campaña electoralcunachoqa manam micunata qellëtapis mana qaracuyänantsu. ¿Keytaqa rurayancu? Manam, ¿au? Tsemi nuna warmicunata noqa willariptï, key recomendacioncunata qoriyanpis alli, alli candidatota acranapaq. Noqam yarpachacü niriyäpis. ¿Imanötaq alli acrayanqa sitsun puntata micunata yarpachacuycäyan wactsa cayaptin? Tsemi pitaq micunan qun, uliparninpis tsetan acrayanqa eleccioncunacho, ¿aucu manacu? Sitsun wactsa nuna warmicunapis marcantsiccho can, mana alli congresistacuna, presidentecuna, alcaldecunapis acrashun. Puntata key problema wactsa nuna warmicunaqa ushacätsinantsicmi. Tsenomi juc mushoq gobiernopis capamäshun, llapantsic shumaq cawacunantsicpaqpis.